Kɛ nyɛbaana ji nɔ ko shi, AMA yard lɛ mli, ona akɛ oblahii komɛi yɛ dɔŋŋ ni amɛmiibɔlɔ kɛ amɛdaaŋ kɛ amɛwɔlɔ. Bɛ ja mitsi mibɛŋkɛ ni mibi mɛi ni bɔlɔ, amɛteŋ mɔ ko ni ebɔ mi nɔ ni hewɔ ni amɛbɔlɔ. Nɔ ni minuɔ pɛ ji akɛ wɔshika oo, akɛ wɔshika oo. Ni oblanuu ko bɛ tsɔɔ nɔ ko akɛ apay ko amɛ. Wɔbɛ. Mitsɛ, ofainɛ, mijɛ mabi bo sane fioo yɛ shi ba. Ofainɛ, mɛni hewɔ oba biɛ nɔ, nyɛba biɛ kɛ blɔmɔ? Ko ni ebɛ se o mi ti e laka. Ni ji namɔ nɛ? Ni ji Kwatsoo. Mayor of Accra. Mayor. Elaka nyɛ kɛ Elaka kɛ ba pay, wɔpay ko. Kɛ ba ta biɛ nɛɛ, wɔtee interview kɛ nibii fɛɛ. Shika ba. Bro, mɛni nitsumɔ wɔtsuɔ? Wɔ no ji nɔ ni nyɛloo nyɛ kɛba biɛ. Loo, kɛ ba wɔshika, wɔkpa nitsumɔ. Mina akɛ oblanuu ko bɛ nyɛdaaŋ kɛ wɔwɔlɔ. Sane wɔlomɔ, wɔbalomɔ wɔshi shika. Ni balomɔ akɛ mɛni? Wɔlomɔ wɔshi wɔshika, wɔtɔlɔ kɛ ni wɔshi wɔlɛ. Kwatsoo ee! Mina tsue bo lɛ, nibii nyɛ gbɛ de ba pay. Nibii nyɛ gbɛ, nibii nyɛ gbɛ kɛ mi. No fɛɛ no tsu shi. Wɔba mi da shika. Daa hɔ, kɛ otsɔ aba mi da shika. Mɛni nibii nyɛ gbɛ kɛ fɛɛ. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, maŋbii lɛ nɔ naa. Amɛtsɔɔ nɔ ko akɛ amɛtsu nii fɛɛ afi kome kɛ sɛɛ nɛɛ. Apay amɛ. No amɛkɛ edɔ eba Accra Metropolitan Assembly ni ji AMA. Ekɛ ehiɛ card apay lɛ naa lɛ. Accra Metropolitan Assembly, jɛmɛ ji he ni wɔyɔɔ bianɛ. Mabɔ mɔdɛŋ matsi mabɛŋkɛ oblanuu ni yɛ daaŋ, koni mabi lɛ nɔ ni hewɔ ni ekɛ daaŋ eba biɛ. Ni eshã naa ni ekɛ eto ebɔ wɔ. Ni egbla mi kɛtsɔ. Ejaakɛ no bianɛ kɛ nyɛna, AMA ji he ni nyɛna, AMA ji he nyɛna. Mina akɛ oblanuu ko bɛ nyɛwɔlɔ kɛmiiba naa lɛ. Koni eko afee mi tɛ kɛ wɔ case lɛ, agbɛnɛ long time. Tsɛ lɛ nɔ na pay ko. Wɔ na tsui. Tsɛ agbɛnɛ long time. Tsɛ lɛ nɔ na pay ko. Nɔ bi ale kɛ wɔ na tsui. Wɔ maŋtsɛ, ofainɛ, mijɛ mabi bo sane. Mɛni hewɔ okɛ daaŋ kɛ wɔwɔlɔ ba biɛ? Nɔ ni kɛ daaŋ kɛ wɔwɔlɔ ba biɛ. Akɛ ajɛ so wɔ yi. No hewɔ ajɛ so wɔ na yɛ Kwatsoo wɔ jɛmɛ. Kwatsoo kɛ ba kwɛ Ga maŋ, koni Ga afee fɛo. Ni ekwɛ Ga maŋ mli ni tsu ni pay. Tsu ni aba, ajɛ wɔ. Ajɛ wɔ. 1 year, 1 year. Mɔ ko 1 year, mɔ ko 6 months. Mɔ ko 3 months, mɔ ko 10 months, 7 months. Shika ba. Wɔ jue a o shika ba. Dɔŋŋ mɛni? Ekɛ daaŋ kɛ wɔwɔlɔ ba. Koni malomɔ, koni mashi shika ba kɛ shika so. Nɛ ye. Tamɔ bɔ ni oblanuu lɛ kɛɛ akɛ shi nyɛna tsui lɛ. Nyɛbɛŋkɛ lɛ, ekolɛ nɔ fɛɛ nɔ sɛɛ baanyɛ efo. Yes, yes. Ni tsu shitɔ aba. Majiatsɛmɛi kɛ manyɛmɛi, nyɛfainɛ, nyɛ diɛŋtsɛ nyɛbiyoo, Elizabeth Kwatsoo Sackey, ni ji Mayor of Accra. Efeɔ mi akɛ oblahii nɛɛ ji nitsulɔi ni tsuɔ nii kɛhaa amɛ. Ofainɛ, heshibaa ni. Mɛni nitsumɔ nyɛtsuɔ, Zoomlion aloo? Wɔ AMA, wɔyɛ under AMA, wɔjɛ gɔta mli. Wɔjɛ gɔta mli, wɔjɛ AMA. Nyɛji mɛi ni jɛɔ gɔta mli. Gɔta, yashɛ du kɛtɛkɛ. Okay. Yashɛ du kɛtɛkɛ, wɔjɛ gɔta mli. Get it to 1 year, 6 months, 1 year, 6 months, apay ko. Shika ni apay lɛ 2 million. Shika ni, shika ni ko, wɔdi kɛlɛ si 200 Ghana cedi. Maŋtsɛ, apay lɛ enyiɛ? 200 Ghana cedi. For how many days lɛ 200? 1 month? Every month. Every month. Apay lɛ, shika. Every month. 200 Ghana cedi. Majiatsɛmɛi kɛ manyɛmɛi, Ga Asafoatsɛmɛi, kɛ nyɛbaana, nyɛ diɛŋtsɛ nyɛmami, nyɛbiyoo, nyɛsumɔlɔ, Elizabeth Kwatsoo Sackey. Oblahii babaoo lɛ nyɛnaa ni amɛbɔlɔ yɛ AMA yard lɛ mli lɛ. Amɛtsɔɔ nɔ ko akɛ amɛtsu nii afi kome kɛ sɛɛ nɛɛ. Ni AMA woko amɛ nyɔmɔ. Epay amɛ 200 Ghana a month for 30 days lɛ. For a month, a month, ni ji 30 days ni fi a month lɛ, apay amɛ 200 Ghana. No hewɔ amɛba kɛ amɛdaaŋ kɛ amɛwɔlɔ. Ni amɛto amɛlomɔ, ni amɛshi shika lɛ eha. Shi ona akɛ oblanuu lɛ kome yɛ nitsumɔ mli efɔ nine etsɛ amɛ mɔ ni wo yɛ. Koni ekwɛ bɔ ni abaafee ni Ga maŋ ajɔ sane lɛ ni nɔ fɛɛ nɔ kɛ sane lɛ aya. Ni wɔ atsɛ amɛ jɔba. There is a problem. Yes. You have not been paid for several months. Yes. Okay. Calm down. I will usher you inside. We sit down and we talk. No, no, no. Okay. You want solution? Yes. Gidigidi no, ɛmfa solution. Enti no, calm down. I will go prepare a place we sit down and we talk about it. Okay. Thank you very much. I'm going. Kɛ obaana, nitsulɔ lɛ eko, eba ni akɛɛ shi ebaabɔ mɔdɛŋ ni Ga maŋ ana shitamɔ ko ni akwɛ. Eji nyɔmɔ ji nɔ ni anyiɛ amɛ. Wɔ, Ga maŋ ana shitamɔ ko ni akwɛ ni apay amɛ. Kɛ obu amɛtu, amɛtsɔɔ nɔ ko akɛ amɛtsu nii afi kome. Ni awoko amɛ nyɔmɔ. Ni wɔ amɛkɛ musu shaa ni akɛ edɔ na eba Accra Metropolitan Assembly. Ni amɛba kɛ amɛdaaŋ. Ni storm baabɔ wɔ. Shi faikpamɔ mli lɛ, nitsulɔ lɛ eko be ji enyɔ eko ebɔ mɔdɛŋ akɛ shi ebaakwɛ. Ni be fɛɛ be ni eji akwɛ ni asolve because nyɔmɔ ji nɔ ni anyiɛ amɛ. Ni esa ni apay amɛ. Hey, are you listening to me? I beg you. Mommy. Two million. Two million. Hey. Ima apay, apay, yɛ no otsu nii ni apay mli. 30 years otsu nii, mɛi. Nyɔmɔ enyɔ enyɔ. Oh, please, I want to talk to you. Calm down, calm down. Your voice should come down. Ma, talk to us. Kɛ apay, bianɛ apay. Mɔ ko emi 1 year apay ko. Mɔ ko emi 8 months apay ko. Ni jeee shika ko, 200. Ni ji 200 Ghana every day aloo a month? Every month, every month, eba. A month, 200. A month. Mi nɔ sani wɔ shika, mi ta sɔ kura kura ti mi we ko. No tu ni kɛ ko mi yɛ, ni hɛ ha wɔ nyɛ pay wɔ. Mi shika wɔ kaba, nyɛda ni wɔji. Nyɛ pay, no tu wɔ, na ni tu wɔ, nyɛda ni wɔji. Wɔji. Apay, wɔji. No nɛ wɔ ni tu pii eba, no nɛ. Ejaakɛ, ni tu ni na pay lɛ. Efee ni apay lɛ. 30 years ni mɔ tsu nii ni apay lɛ. Kɛji ebaju. Ni mi yɔɔ ji mi wɔya. Ni mi three, mi kwa, na so pɛ gbo. Mi kwa. Mɔ ko fɛɛ, mɔ ko wa. Ni mi tsu ni apay mi, apay. Me followers a mote tie wɔ Frama We Su. Deɛ wɔn sisi a ne sɛ mmeranteɛ bebrebe a wɔn sɛ wɔn kɔ no, wɔn kyerɛ pa kyerɛ sɛ wɔn yɛ adwuma wɔ AMA ase a wɔn yɛ tankase, wɔn a wɔn twitwi gɔta no mu. Na wɔn ayɛ adwuma mɔ 1 year na yɛntua wɔn ka. Ka a yɛtua wɔn ne sɛ every month no yɛma wɔn 200 Ghana for a month, for 200 Ghana. Ɛno nti seesei a no wɔde abufuo aba AMA sɛ yɛntua wɔn ka. Sɛ ɛnyɛ saa a, wɔbɛbɔ dua wɔ ha. Na yɛanya mpanyin baako a ɛwɔ adwuma mu abɛka kyerɛ wɔn sɛ ɔpa wɔn kyɛw sɛ ɔbɛyɛ ama yɛatua wɔn ka. Ɛno nti sɛ wohu seesei a mpanyinfoɔ no aba sɛ yɛba abɛhwɛ na yɛatua wɔn ka no. Ɛno nti seesei a no yɛ invite wɔn akɔ inside ama yɛakɔtua wɔn, yɛde wɔn akɔkasa. Either yɛbɛtua wɔn anaa yɛntua wɔn. Nti seesei a yɛde wɔn nyinaa rekɔ. Deɛ wɔyɛ adwuma no ɛwɔ AMA no, yɛde wɔn nyinaa rekɔ. Aha yɛ Accra Metropolitan Assembly.